Bible hi Genesis in Revelation tiang hi kan zoh sehla cu theih lomi um lo cu Bible hi kan rak thei thluh zo maw? Asinain ka thei tuk um thei lo. Ka baihat thluh um thei lo. Zoh rero a si le, zoh tam ih siar tam a si le, hlo deuhdeuh si Bible cu. Theih lonak a rung lang deuhdeuh. Mirang ṭong kan thiam lo zia kan thei duh a si le, Mirang lakih kan um a si le kan thei aw thei. Laimi le Laimi lakah kan um si le cu thiam tukah kan nei aw ve lala cu. Khatin kha um thil hi. Tutum Israel kan feh kei le huat suak pah ṭheu ti cu. Hruaitu sia biak kha ti cu. Kan guide pa kha Levi mi a si takah Greek kha le Hebrew kha a ṭha ni cu hla thawn in zir cu. Sia biak Greek ṭong van be he iang tin e khai ci lo ti cu ka sim duh cawn mi cu iang si ti le anmah taktak a tak minung kiangih kan um si lo cu kan cak thei lo ho khaw. Kannih ih kan theimi pawl le kan hmuhmi kan zohmi ti kha cu minung a sian lam zianghman thei lem tlawngkai thi ṭha lo hnenah Greek ah cu cuti in a ngan ih Hebrew ah cu a mawi zet ti hrawng. Ai, kai ci a si lo cu. Kai cu kaka. A si dingah cun preaching kha run tuah ṭumṭo seh. Mitu ih hitawk ih siama MT ih a sim vekin. Theih theih dingah cun Mirang ṭong khal a ṭul cu hmannak ding. Theih theih dingah cun Greek tla ṭul le hmang ding, Hebrew tla ṭul le hmang ding, Latin tla ṭul le hmang ding. Khakha si. Asinain thupi zatih ka ngaisangmi cu kei cu ka hmuhmi cu. Laimi hmanah khuate berek motor hman thleng lomi ka re, Greek le Hebrew kan run thlak cu maw. Siti tel lo ih an ṭam kiau viak ho khaw. Aw le ring vete chur hei ti ve siti tel lo cu. Kha viak ve ho khaw kan si hi. Nan mitthlam in ṭuan ni kau kan umnak khua pawl hi. Rel ṭheu. Kanni nauhak lai tulai san cu san nan man tuk zo. Kanni san cu iang lo mo em te pa. Pakan kil tla cu ralring lo le mi a at thei cu a hriam tuk pakan kil pawl kha. Vun ti ngai le mi an at thei. Kalape vun com si le tang ih sin ron zun ve cu a ihlanak kha. Khel a ṭul. Nan mitthlam in ruat tu maw upa pawl. Tulai kan san pawl cu an thei lo. Fim tuk. Lungzi khan le kanni nauhak lai cu. Iang so Malaysia lungzi maw an ti kha. A tlun lam khal sur, nuai lam khal sur thotho. Khong long vek feh cep reram feh reram. Kha vek san pawl kan si cu. Acu rori maw Bawipa a ṭha tuk ih Mirang lakah si zet rengin kan run tlang thei. Bawipai ṭhatnak si hihi. Bawipai sunlawinak si. Si lo maw? Curuangah, tuizing khalah, a dangpi tampi ka rel lo ding. Hi thu hnihte sungah thazang kan ngah thei dan dingte ka run chui ben ding. Cumi kha duhtawk tuk zo. Tampi kil le lin ka lak ciamco si le cu ka lo awi vekah a rung cang ding cu. Ka lo hlim rera ken an rak itthat ding. Hngawk hmang pawl tla cu ti aw lo veikhat tla cu an biakinn cu kan rel lo ding. Chairman a von ṭuan ih sermon nasa takih sermon lero lai ah kha dom phah, ke ṭhat phah, kha dom phah hngawk cu. Thuthang ṭha simtu pain Pathian min thangṭhat ti a lau ih a ke pali a voi thlau ve cu kha tluk ih mualpho ho ko. Mualpho awl tuk. Ih mu thaw tukin thuthang ṭha ne run zawi men cu. Kan sungah Thlarau Thianghlim a lut lo. Thu a lut lo tinak si. Si lo maw? A lutmi cu maw kan helhkam ṭeṭe ho khaw. Si lo maw? Zabet pa. Kan ṭulmi meithal man si maw lei nga lo ding kan phang. Itthat thei lo in tuah men kha vek ṭukṭak ni hman. Cumi hnakin sunglawi sawn Pathian thu. Sam 119:105 lamah kan zoh a si le cu. Na thu cu ka ke hrangah mei-inn a si ka lamzin hrangah tleunak a si. Hebrew bung 4 cang 12 lamah lala le. Pathian thu cu a cak ih kap hnih hriamnak in a cak sawn, a hriam sawn. Ruhthlik tiang tlang theitu. Hi thu kan phuan ah ziangtin so kan itthat thei ding. Hi thu kan ngai tikah ziangtin so hnangam tukin zawnah veng kan rak itthat thei ding. Si lo so tuzing ah. Hla hi a ngam tuk ih tuzing cu hleicin kan tam tuk ih ka lung awi tuk ih a sarwa ṭhe dah lo sil ka duh. Pathian a ṭha tuk lawmmam. Ke kan lut thlang pei. Kha Bible tla cu ka ron tarlang nawn lo. Kha kan siar ding. Genesis chapter 13 sung kan zoh a si le hi thuhla kan ron hmu thei maw? Ka lak biknak te cu 10nak lam tein ka lak ih 13nak tiang a sinain thu cu hitin kan ron hreh ding. Voikhat ah Abraham le Lot a um kan ti mai ding. Abraham cu milian zet a si. Paisa khal tampi neimi a si. Sui le ngun khal tampi nei pa a si Abraham mi. Mi maktara a si. Mi neinung lawlaw a si. Cun rannung ṭilva tampi tuu le me neimi pa a si. Cucu hi tawkah a ti. Cutin Izipt mi, Izipt ram ihsin Abraham cu a suak, cuimi a suah zawnah atu kan ti ke cuti a ufa Lot khal a tel ve. Abraham in a nupi le a ṭilva le a neihmi zate a laksuak thluh ih Izipt ram ihsin a suak. Cui a suah zawnah Lot khal in a thlun ve ih Lot khal in a milai le a hnen um le a ramnung pawl thawn a thlun ve. An thlun aw, an pafa in kan ti ding. An thlun aw, an thlun aw tikah an lut vivo, an lut vivo tikah nikhat ni ah ziang a rung thleng. Lot ih milai a hnaṭuantu le Abraham ih milai an hmu thiam aw nawn lo. Ziang ruangah ti a si le cu Abraham ih milai le Lot ih milai cu ramnung khal veve an si tikah cui ramnung cu ramcar lam ih ret a theih hen lo. Ramcar lam ih ret a theih lo ruangah hramhring kha an raw. An cuh aw tikah an tang aw ih an buai. Cuimi buainak cu Abraham in a theih tikah, e, hitin hi cu a si thei nawn lo ding. A si thei hrimhrim nawn lo pei. Ziang ruangah saw hitin an buainak hitin cu a ṭha lo ding a ti ruangah Lot kha a ko. Ke, Lot a si le, nang na minung le ka milai pawl hi an buai ringring ruangah nang le kei hi hiti vek ih buai ih um ding kan si lo, a ti. Abraham in Lot hnenah cu thu a ron. A ron tikah ziang a si ti le cu Abraham in a si le nang na duhnak hmun rawn, na duhnak hmun le ram ah zoh awla feh aw, na duh hril awla feh aw, a ti. Cun kei na feh lonak ah ka feh ding, ti ka si. Cutikah Lot cu ziang a si thlang. Abraham ih ti vekin Lot cun, "Elo," a ti, ziang a ti. I tawkah kha a fate 10nak kan hmu kha. A cuan ih a thlir ih ram cu thlir a ṭul si lo maw? Thil cu in pek a si le thil hril ding tla in pek tikah thil tampi um tikah kan hril ve cu kannih khal si lo maw? Zoso duhduh lak men um ṭheu. Hnipuan khal siseh la ṭha deuh, kan tawk deuh mi ti vek kha kan hril ṭheu. Cuvek thotho in Lot khal cun zianghman ruahnak nei ve mumal loin a si ke cu. Ruat ta lo ciamciam in zianghman lam ṭhencatnak nei loin amai duhnak sawn in a duhnak, amai duhnak thlun in ram hi duhhamnak in kan ti mai ding, hamṭamnak in a cuan tikah cun ziang a hril. Jordan tiva kap ih leiram Sodom le Gomorrah khuapi kiang ih Zor tili tiang tidai ummi kha a run hril ngah ta riai aw. Bawipa ih hnenah thuronnak tam lo, Bawipa hi ka pa Abraham hi i hriltirmi hi a dik maw dik lo? A ṭha maw ṭha lo? Keimai duhnak men ih hril ding cu Bawipa a cang thei deuh lo aw. Bawipa thuron a nei lo Lot cun. A minung sinak in duhhamnak, hamṭamnak a neih ruangah a ṭilva le ziang pawl khal a ruat tikah cun thuron a nei lo tikah cuimi vek vekin kha Lot in a hrilmi lamah cun a run feh ta riai aw. Sodom Gomorrah ram panin a feh. Phairawn nasatak hring dildelpi kha a pan kha kha si. Cuvek thotho in zumtu u le nau pawl, tuisun ah ziang a si ti a si le cu, kan ralpa Satan cun nang le kei hi tuisun ah Pathian thudik, vanram lamzin, hell ram lamzin in retsak ve Bawipa in, duhhrilnak in pek ve ṭheu. Leilung tlun Pathian thei lo, zum lotu, amah thei nan thei maimai khal kha vanram kainak a si cuang lo i, cumi ve kan si a si le cu kan hril sual thei ṭheu. Kan rauh ding, kan mai duhnak men le kan mai theihnak le lennak hminthannak kan hril a si le cu, Matthai bung 7 kha fiang te kan don siar ding cem ko in a tawpah mitthli tlaknak a rung thleng thei. Cuvek thotho in Lot khal cu amai duhhrilnak ihsin a vung lut deuh deuh tikah ziang ha a cang? Sodom mi pawl cu, cui mi tik le cu caan ah Bawipa in Sodom le Gomorrah cu a hrem rih lo a ti kha. Annih cu ziang pawl an si? Pathian hrimhrim, Pathian nung bia hrimhrim hi a um in um lo si. Ṭihnung tuk aw, minung duhnak i thil hril hi maw? Mai duhnak, mai diriamnak vek i thil tuah le thil hman kha hau kaw. Tuisun ah Bawipa himi ka ti ding, a ṭha ke maw? Bawipa thu ron hmaisa ṭul zumtu pawl. Hihi ka tuah sisehla hi pa lungawi kem ron a ṭul. Si lo maw? Kha. Ka lo awi tuk hai maw? Saphai mi mel vekin ka lo mal ngah pang maw? Ka ti that pang ding kha. Cun ziang a si? Hihi pe sehla ṭha kem. Tehkhinnak ah Jesuh cun thil ṭha tuah lawlawng mi a fial. Asinain nang le kei cun kan zumna cingin Thomas thinlung kan nei ṭheu hau ko. Na zumna cingin ka hmuh lo a si le ti kha rong thei pawl kan si cu zumtu pawl kan ralrin ṭul hi maw? Ka si lo ti pang lamlam hlah. Thomas a hurh hi lo, na dang pawl nih an hmuh nan a ring thei lo. Kannih kha tuisun tuicaan ah zumtu pawl hurh lo nan zum vek nan ringhlel kan tam tuk. Jesuh ringhlelh hi kan tam tuk. Hihi ka tuah le a dik ke maw? Thei keukeu nan, atu ṭum cu ka ti ko ding. Tuah thotho. Kha kha ding a si lo. Kha lungput kha Bawipa i duhmi si lo. Tuisun ah kha vek nei kan um pang si le kan ṭhiat ding uh. Kan dan ning kan ti zo kha kum hlun ah. Si lo maw? Thil ṭha ti thei tawk in kan tuah pei uh. Cumi tikah hau khaw thil ṭha tuah cu maw? Thin a bang thei dah lo. Lung a awi rih, thin har ti um lo. Ziang ruangah? Jesuh duhzawng si. Thil ṭha lo kan tuah maw? Thil ṭha lo kan va ṭong maw? Mi duh lonak kan va tham pang maw? Cui mi lawnglawng a hau kho kan um thei dah lo zumtu pawl. Kanmah le kanmah kan hrem awk si tuisun ah. Si lo maw? Zo si tuisun ah mah le mah hrem awk duh? Kan um maw ti sehla um lo kan ti lala ding cu. Kha kha kan thinlung kan bum rero ṭheu ke. Cu ruangah hi tawk ah kan ti ding maw, kan sim hrih ding kha. Lot khal cu Sodom le Gomorrah a hrilnak ram ah cun phairawn pi a vung lut deuh deuh, lut deuh deuh tikah cu Bawipa biak lamlam um nawn hlah e. Tik le cu caan a hung rei vivo tikah cu ziang a rung cang thlang? Siangpahrang pali an kom aw i an min pawl le har tukin anmah te non siar mai uh. Hi tawk ah Amraphel timi le Arioch timi le Kedorlaomer timi le Tidal, Tidal kha pawl in Sodom le Gomorrah pi kha an do thlang. A sung i siangpahrang ummi pawl panga lai ummi kha pali in an run nor i an lak thluh kha Sodom le Gomorrah kha. Cui mi sungah Lot te insungsang tla an tel ve kha. Lot hi mi van ṭha tak a si ka ti cu Abraham a ṭhatnak rualrual in ka ti men ding. Lot cu ral i kaihmi a si zo, thah thei ve dinhmun a si lo, sal dinhmun a thleng zo. Asinain cu lai fangah mi pakhat Hebru mipa cun raltlan a tlan i Abraham hnenah report a va pek, a va ṭha ve. Cuvek thotho in nang le kei khal tuisun ah kan ralpa Satan kut sungah tlem ṭawnmi kan si zo. Si lo maw? Khawi tawk hmun le ram hmanh a suak thei nawn lomi hau khaw kan si. Jesuh Khrih Pathian Fapa, Bawipa i zangfahnak ruangah cross ah sang ka onsak kan si. Pathian min sunglawi seh. Cui min hau kho, khami Satan pa kheng sungin kan suah theinak. Lot, palai, cui pa ruangah Abraham cu a thin a nuam thei maw, nuam thei nawn lo. Khei, ka milai pa kha ziangtin so an ti ding ti kha a thinlung a run sawh thlang. Cutikah Abraham in a ralkap pawl kha a ko khawm awk tu i, hitawkah a mailam ṭangtu khal milai a nei ve. Abraham ṭantu pawl hi an min pawl hi an la sa thei tuk i, Mamre timi le Eshkol timi le Aner, Aner tin tlangan, Aner tin tlangan, khate pathum kha an ṭangkhawm i, ralkap 318 thawn an va tawng, kan ti ding maw? An va to. Sodom le Gomorrah pi cu an do ciami pi kha an va do sal tikah an vung nei. Cui tawk sungah Lot khal kha a run tel i, Lot khal suaksak in, Lot a luatnak ah a rung cang kha. Abraham i duhdawtnak zangfahnak zarah a va ṭhem tiu law. Cui ruangah Lot a mai duhnak a hril i, a mitthli tlaknak le a thinlung beidongnak ah a rung cang. A tawpah Abraham um lo bang se, ziangtin so a si nawn ding kha. Bawipa thuronnak, Bawipa ron lomi ziangtinkim i mah duhnak kan tuah a si le cu kan hmailam kan ton dingmi cu hnihnak hi um lo tinak a si, mu? Lungawinak hrimhrim a um nawn lo. Ziang ruangah? Kan mai duh hril hon si hen, si lo maw? Hell ram ah na feh kem feh lo ding, vanram ah na feh kem feh ding, Pathian na zum maw zum lo? Na thi le vanram, Pathian na zum maw, zum. Na thih le vanram na kai kem kai lo? Ah, ka thei thiam hrih lo. In zangfah a si le cu ka kai thei ke cu ti bawl ka kan um lai thei. Khami san kha sin hon lo. Ke, kan lo lel ding. Pakhat sawn kan rel thlang ding maw si le cu, hmaisa kha cu Bawipa i thuron lonak i hlawk lonak a si zia. Bawipa thuron i thinsau te niar rero i, lem rero i hlawknak a si zia tla. Amah thotho kan run rel ding. Tawkah Semtirnak 19, Genesis chapter 19, khadak sung ta kan run thlihpi lala ding maw? Tam kan sim lo ding. Ke, kan zoh pei, himi khal kha a pahnihnak. Khe, Lot, voikhat cu Sodom khuapi khua laifangah minung tampi tonawknak hmunah zanlam simnem ah Lot khal cu a vung feh ve i cutawkah a to ve. Cuimi laifangah vanmi pahnih khal an long um ve. Cuimi cu Lot in a hmuh tikah, "Eh, ka bawipa le pawl, zangfah tein ka inn ah rong tlung u," a ti so kho kha. Lot i thil ṭha tuahnak kan zoh sal ding. Zangfah tein a va dil hai, asinain a theih maw theih lo? Si hen seh, tin an thlun men lo. Vanmi pahnih cun, vancungmi cun, ziang an ti? "Ah, tuzan cu himi Sodom le Gomorrah khuahnar ah kan riak ding, kan ra thei lo ding," an ti. Asinain Lot cun a duh hrimhrim lo. A va ṭha ve, Lot lungput hi tawkah a muah. A fuh tuk lala aw. Cui ruangah a duh lo i Lot in a lem in a lem hai, an pahnih tein a lem rero, a ti thei tawkin a lem i asinain Lot in a inn i rat ding cun a lem rero i netabik ah cun a inn i riak dingah cun an lung a kim. Pathian min sunglawi seh. A va ṭha ve, Bawipa thu hi a ṭul a si ah len lem te lem aw khal a ṭul ho kho. Zumtu pawl, a ṭha tuk. Ziang tlukin Lot hi a thinsau ve pei, himi zawn ah an duh lo mi thei keukeu nan a von lem, a von lem tikah a von lem suak cu ziang tlukin so hna ngam? Bawipa vancungmi cun a dung an thlut i Lot hnenah cun an vung thleng. Cuimi ah cun Sodom le, Sodom khuapi cu misual taktak an si kha. Bible in ṭha tuk in a ron filfiah. Cui tikah a inn ah an then tikah cun ziang a si? Cui Sodom khuapi pawl in cu, khatawk sung i ummi pawl cun an theih tikah ziang an ti? Na mikhual pahnih kha ra suah aw, a lengah suah hai aw an ti. Suah awla kan rak sualpi ding an ti ho kaw. A ziang tlukin so Sodom mi pawl an sual ding hi. A vel tal cu sisehla mawi deuh lai ho kaw ti. Pacang dan kan ti ding i tlangval. Ngamawk le ngamawk cu faiawk kha a nuam mai maw, diriam mai. Annih cu si loin na inn um na mikhualte pahnih kha hon suah aw. Kan sualpi ding an ti cu kha a ṭihnun zia an kam suak hrimhrim mi ei theihmi si lo. Sodom khua pawl hi a rapthlak tak minung an si. Ka uar tuk Lot, ziangtin a ti? Ai, a si lo, annih cu ti hram hlah u law, ka mikhual an si. Nan duh taktak a si le hitawkah fanu pahnihte ka nei, falahim pahnihte fanute ka nei. Cuimi hi ka suah pei i nan duh duh in rak ti uh a ti. A ṭha tuk Lot i a pass nak maw? Bawipa i hnen i exam a phi a onnak kan ti mai ding. A va ṭha ve. Sian khal a ṭul Bawipa i hrangah si lo maw? Ziang vek khal Pathian mi, Pathian vancungmi Bawipa si ahcun a luatnak ding kan tawlrelsak ve ṭul si lo maw? Lot cun kha ziang an rawn ti sal. Nang ui, nang mai mai khuadang pa, ramdang mi pa, cutin um uh, khatin um uh, in ti sabai hlah uh. An rawn ti kha maw, an rawn har ho bet. Suah aw kan lo ti le rawn suah aw ti kha an si thlang. Asinan ziang an ti? Cui zawn ngel cil an then tikah Lot cu sangka kiang a um i an rawn dir zik tikah vancungmi pahnih in Lot cu an dir i sangka an khar kha. Cu ve tein ziang a thleng? Khatawk i ummi rak hringhrotu, ṭongkam ṭha lo hmangtu, mikhual hmuhsuam, Pathian fa, Pathian mi rori, Bawipa rori, vantirhkoh, anmah nun langmi rori kha rak hmuhsuam in an um ruangah a fate bik ihsin a tum bik tiang an mit a caw thluh kha kha si. A ṭihnun zia, a ṭihnung tuk, cui ruangah hmaisa Bawipa i thu rawn loin a um lai Lot a vansang a lam. A pahnihnak ah Bawipa i vancungmi cu tangdornak te thawn, duhdawtnak za te thawn ka ngah hlan lo, ka khual ding titu thinlung cun Bawipa i sunlawinak a co lala, Pathian min sunglawi seh. A ṭha tuk aw, Lot hi si lo maw? Minung tuisun tu ni ah zohman a famkim kan um lo leilung tlun a, kan palhnak khal tampi a um ning, mi par i kan ṭongkam maw, kan tuah ṭha lomi khal tampi a um ning. Cuimi kha kan theih a si le aw, khatin a rak si ngai ual ti, i rak ngaithiam aw ka ṭong kha. Kha kha nehnak si. Ṭongkam a uktu sawn kha anmah khan zin fen zon zai sawn. Tangdor in Bawipa ṭih zah uh. A tik cu a lo cawisang ning si maw? Zem bung 4 cang 10 si maw? Kha kha si. Lot tangdornak thinlung thawn vancungmi a kilkawi tikah Lot cun Bawipa a rawn hmu ngah ta rei aw, Bawipa thinlung a rawn tham ta rei aw. Tuisun ah duhdawtmi u le nau pawl, si lo maw? Ṭhat lonak, Bawipa i thu rawn lo in maw kanmah tein kan um hrih ding? Kan mai fimnak, thiamnak, theihnak, mawinak, larnak men pawh kan hmang hrih ding? Khami maw kan duh? Bawipa thu rawn in, Bawipa hi ka ti ding mi a ṭha maw? Bawipa hi hi vong tuah sela ṭha ke maw? Bawipa i thu rawn i, Bawipa hmai i kun ṭenṭo i, thlacam ṭenṭo i, a ca thianghlim kan siar seh sunlawinak cotu ding hi kanmah thotho kan si. Bawipa i thu rawn i hlawknak a si zia thutangṭa kan relmite parah kan zatein a tharin Pathian in thluasuahnak in pek hram seh. Amen.